بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле. Бюгюн бериулерибизде ораза айны юсю бла келген соруулагъа, бир талай бир соруугъа джууаб боллукъду, иншаАллах. Башларыгъыбыз да не сорууданды? Ол да: ким оразалыкъда иш этиб, оразасын бузгъан болса, аны халы неди? Эм биринчиси, къарнашларым, биз къараргъа керекбиз, аны бузсакъ, бизге андан не этерге керекди, не тёлерге керекди, андан сора не болургъа кереклисине бек сагъышлы болмайын, оразаны иш этиб, адамны эркинлиги болмагъанлай бузса, аны Аллахны аллында халы не болгъанын къараргъа керекди. Кертиси бла да, Аллах субханаху уа тагъала бу айгъа уллу сый берген этгенди, уллу ашхылыкъ берген этгенди, борч этген этгенди оразасын да, эм да аны ким болса да кесини бир сагъышы бла, Аллахны аллында аны оразасын бузаргъа эркинлиги болмагъанлай, оходалыгъы бла оразасын бузса, аны гюнахы ауурду. Аны гюнахы ауурду, Аллах бла сакъланайыкъ. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: кюнлени, кечелени биринде меннге келген эдиле келиучюле, дейди, ай мёлекле. Сора алыб кетген эдиле, дейди, Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа саллам. Сора бир бара туруб бир джерде кёрген эдик биз, дейди, адамланы инджилгенлерин, аякъларындан ёрге тагъылыб, дейди, эм да джаякълары да джыртылыб-джыртылыб, аладан къан бара эди, дейди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам соргъанды: «Булагъа бу азаб нек джетдириледи?» — дегенде, ала ораза тутуб, оразаларын аууз ачар заманлары джетгинчинге дери, ай уахтылары джетгинчинге дери оразаларын ачыб къойгъанлалла деб, алай айтылгъан эди, дейди, Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи уа салламгъа. Ай тута келиб, ингирге джууукълашыб, ачыб къойгъан, бузуб къойгъан. Бузуб къойгъанны ауурлугъу, гюнахы алайды. Эм да сагъыш этерге боллукъду, если тута келиб бузгъанны ауурлугъу былай эсе, адам оходалыгъы бла, эссизлиги бла тутмай къойгъан къаллай бир адам барды. Ала да, Аллах бла сакъланайыкъ, Аллахны аллында уллу соруулу боллукъдула. Аланы хукмулары да былай боллукъду. Амма аны тышында тёлерге кереклиси, тёлерге керек болмагъанына къарасакъ, ол да бюгюннгю соруубуз. Бу соруу экиге бёлюнеди. Биз билебиз, ким оразаны иш этиб бузса, не бла, эки тюрлю бузаргъа боллукъду оразаны: аш бла, суу бла, не да ашны, сууну орнун алгъан зат бла бузса, эм да къалай андан башха, шахуаты бла бузса, ай тиширыу бла джууукълашыб, юй бийчеси бла джууукълашыб, ораза болуб тургъан халда, ораза борч болуб тургъан халда ким юй бийчеси бла джууукълашыб, аны бла оразасы бузулса, Аллах бла сакъланайыкъ, гюнахы бир да ауурду аны. Оразаны Аллах субханаху уа тагъала берген сыйын кёрмегенликди ол. Ол адам ол кюнню тёлерге керекди. Ол адам ол кюнню тёлерге керекди, эм да анга каффара тюшеди бойнуна. Каффара тюшеди бойнуна десек, неди аны? Ол бир муслиман къулну башына бош этерге керекди. Алай бюгюнлюкде биз билебиз, кишини къулу джокъду, хар адам башына бошду бюгюнлюкде. Сора ол зат джокъ эсе, не этерге керекди? Адам 60 кюнню бир-бири ызындан, бир-биринден айырмагъанлай ораза тутаргъа керекди. Ким аны да эталмаса, ол адам 60 мискинни ашатыргъа керекди. 60 мискинни ашатыргъа керекди. Бу сорууда, бу халда адам сюйгенича биринден бирине кёчерге джарамайды. Ким 60 кюн ораза туталлыкъ эсе, саулугъу джетерик эсе, ол 60 мискинни ашатыб къутулургъа джарамайды. Ол тутаргъа керекди оразаны. Бизде бюгюнлюкде къул, башына бош болмагъан адамла болсала, кимни аллай мадары болса, биринчи андан башларгъа керек боллукъ эди. Алай бюгюнлюкде аллай зат джокъду, айтханыбызча, бюгюнлюкде адам башларгъа кереклиси не затды? Ораза тутхандан башларгъа керекди. Эм да аны ауурлугъу ауурду, Аллах бла сакъланайыкъ. Алай болмаса, ол ашатады 60 мискинни. Сюйсе, юйюне келтириб, юйюнде ашатады. Сюйсе, юйлерине ушхуурларын чачыб, алай ашатады. Аллаху аълам. Къаллай бир ашатыргъа керекди деселе, къаллай бир ашатыргъа керекди? Къаллай бир болургъа керекди ол ушхуур, ол 60 мискинни ашатыр ючюн ол ушхуур къаллай бир болургъа керекди? Ол бир саъны джартысы болургъа керекди. Саъ ол 3 килограмм, 3 килограммгъа джууукъ бирди. Аны джартысы, аны джартысы болургъа керекди. Хар мискиннге аллай бир ушхуур элтилирге керекди, берилирге керекди. Берилирге керекди. Чий халда болса да, анга заран джокъду, иншаАллах. Амма ким бу халда болмайын, оразасын, борч оразасын бузса, не ашагъан бла, не ичген бла, не да аны орнун алгъан зат бла, аны халы къалайды? Бир ишексиз, болгъан алимле да бирлешгендиле ол адам ол кюнюн тёлерге керек болгъанын, эмда ол адамны тауба этерге керекди, гюнахы ауур болгъанына тартышыбыз джокъду анда. Алимлени тартышлары джокъду анда. Амма тартыш не затдады? Тартыш андады: ким аш бла, суу бла бузгъаны болса, иш этиб оразаны кюндюзюнде, анга каффара тюшемиди бойнуна, тюшмеймиди? Тюшемиди, тюшмеймиди? Анга айтхандыла, Абу Ханифа мазхабда эмда маликитский мазхабда айтхандыла, анга тюшеди. Анга тюшеди каффара бойнуна, аны каффарасы да, ким оразаны юй бийчеси бла джууукълашып къалай бузгъан эсе, аллай каффара тюшеди деп алай айтхандыла. Ол затда болгъандыла табиинледен да бир къауум. Ата болгъанды, Аллахны рахматы анга болсун, Хасан болгъанды, Зухри болгъанды, Саури болгъанды, Аль-Аузаи болгъанды, Исхакъ болгъанды, Абу Саур болгъанды бу затда. Бу затда ала да бунга бегип болгъандыла. Ай, бу да адамны сагъышландырыр затды. Бу да адамны сагъышландырыр затды. Алимле, эки мазхабны алимлери эмда табиинледен бир къауум табиин бу затха бегип болгъандыла, адам иш этип оразасын бузса, аны бойнуна каффара тюшгенине. Эмда ол бир бёлек алимле айтхандыла, бир ишексиз аны гюнахы ауурду, бир ишексиз гюнахы ауурду, бир ишексиз ол адам ол кюнюн тёлерге керекди, кюнюне кюнню таубасы бла, амма каффара тюшмейди бойнуна деп алай айтхандыла. О затда да кимле болгъандыла? Шафии, Ахмад ибн Хамбал болгъанд, Саид ибн Джубейр айтханды аны, Нахаи айтханды, Ибн Сирин айтханды, Хаммад айтханд, Дауд айтханды. Дауд айтханды. Эмда мындан сора да эсигизге алыгъыз, аллай тартышлары болгъанды учёныйлени, алимлени не затны юсюнде: адам оразасын иш этип бузса, оразасын иш этип бузса, бир бёлек алимле айтхандыла, ол кюнюн тёлемейди ол дегенле. Ол кюнюн тёлемейди. Ол кюню анга бойнунда къалгъан этеди, тёленмегенлей деп алай айтхандыла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны аллай хадиси барды. Ким оразаны иш этип бузса, ол сау джыл ораза тутса да, аны ол кюнюн тёлеяллыкъ тюлдю деп аллай хадиси барды Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны. Аны бла ол хадисге таянып, бир-бир алимле айтхандыла, ким оразаны иш этип бузса, аны ол кюннге анга даже тёлеую да джокъду деп алай айтхандыла. Алай а тёрт мазхабны алимлери, тёлерикди кюнюне кюн, айтдыкъ да, кюнюне кюн тёлейди, аны тышында бир къаууму каффара этеди дегендиле, бир къауум каффарасы джокъду деп алай айтхандыла. Аллаху алам. Эмда мындан сора соруу не затды? Оразаны кюндюзюнде ораза тутхан адам сивак бла хайырланыргъа боллукъмуду? Сивак бла хайырланыргъа боллукъмуду? Эмда аны кибик, биз билебиз, не зат, зубной паста бла, зубной щётка бла хайырланыргъа боллукъмуду? Олду. Алимлени мында да барды тартышлары, алай а ким ол затла бла хайырланнган сагъатда ичине джукъ джутуп иймезлигине бегимли эсе, ол затха къоркъмай эсе, джокъду хатасы, иншаАллах, джокъду хатасы, иншаАллах, аны бла хайырланнганда. Эмда айырып сивак бла хайырланнган бир ишексиз ол ашхыды. Ол ашхыды, нек десек да, ол къуру тазалыкъ тюлдю. Ол динибизде келген затды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, сивак ол ауузгъа тазалыкъды, Аллахыбызны ыразылыгъыды деп алай айтханды. Алай айтханды, сора адамны сайлауу болса, бир ишексиз Аллахны ыразылыгъы болгъан затха этиучю болгъаны тыйыншлыды. Эмда энтда соруу, не сорууду бу? Ким эртден намазны азанын эшитсе, дейди. Ай, сухур этер заманын ётдюрдю. Эшитди азанны, сухур этер заманын ётдюрдю. Аны халы уа джууунмакъ халды. Кече джууунмакъ керекли болгъанды. Джуууннгунчусуна дери оразаны уахтысы кирип, ораза тутуп башлап къалгъанды. Къалай болургъа керекди аны халы? Аны о халы оразасына зараны бармыды, огъесе джокъмуду? Джокъду, аны о халында адамны кече джууунмакъ болгъаны, не халда джууунмакъ болса да, тюш кёрюп джуунур кереклиси болады или огъесе юй бийчеси бла джууукълашып джуунур кереклиси болады. Ол эки халда да адамны эркинлиги барды оразасын тутуп башларгъа, аны ол халыны оразасына зараны не тюрлю да джокъду. Эмда бунга ошаш энтда не зат болургъа боллукъду? Тиширыу. Тиширыу, ол ай сайын ауругъан кюнлери болуп, ораза тутмайын келип, эртден намазны аллы бла ол аурууу тохтап, андан сора джуунуп, оразагъа кирирге успеть этмей, джетишмей къалып, джуунмагъанлайына ораза тутуп башларгъа боллукъмуду? Хоу, ол да анга зараны джокъду. Биз билебиз, джуунмакъ кереклиси болгъан эр киши да, джуунмакъ кереклиси болгъан тиширыу да, эмда ол тиширыу ауруундан тазаланнган тиширыу джуунуп тазаланмагъанлай намазларына кирирге эркинликлери джокъду. Алай а ол халлары аланы оразаларына заран салмайды не тюрлю да. Аны кибик ким оразаны кюндюзюнде джукълап, тюшюнде тюш кёрюп джуунмакъ керекли болса да, оразаны кюндюзюнде болса да ол, анга да джокъду заран, ол да оразасына заран салмайды. Эмда энтда соруу, кёп сорулгъан сорууду бу. Не затды ол? Адам ораза бола тургъанлайына, кимни буулгъан аурууу болуп, астмасы болуп, ол ауузгъа къуюлгъан, пшык этилген дарман бла хайырланыргъа боллукъмуду? Ол дарман эки тюрлю болургъа боллукъду. Суу бюркген, именно суу бюркген, ауузуна суу тюшген болургъа боллукъду. Эмда сууча болмайын, хауа халда бюркюлген болургъа боллукъду. Хауа халда бюркюлсе, ол зат буруннган болады, ауузгъан болады, хауа халда бюркюлюп, аны ичинде дарманчыкълары болуп, болгъанлыгъына, ол аны, иншаАллах, оразасына заран салмайды. Ол аны, иншаАллах, оразасына заран салмайды. Бу затха бир ишексиз алимлени ичинде тартыш барды. Алай бюгюнлюкде кёп алимле, кёп алимле айтадыла, бу затха, оразагъа заран салмайды деп. Биринчиси, адам аны ашар-ичер кереклиси болуп да этмейди. Экинчиси, адамны анда дарман болуп, амалсыз кереклиси болгъаны амалтын, сора ол затчыкъла анга ичине ётсе да, хайыр келтирип, къарыу берип, джукъ бла джараялмагъанлары себепли, Аллаху алам. Алай а ким болса да, бу затдан кери болалы эсе, ол дарманын кече хайырланып, кюндюз бу затха къатышмазча болалы эсе, бир ишексиз ол ашхыды. Не тюрлю да алимлени арасында тартыш болгъан затдан кери болуп, тартыш болмагъан халда къалмакълыкъ, ол ашхыды. Эмда мынга ошаш энтда соруу, ол не затды? Адам ауруп, энтда айтабыз, адам, биз сау джылны туруп, джашап келип, оразаны аллы бла неда оразаны ичинде саулугъубузгъа къаратыргъа чапхан, ол тыйыншлы тюлдю. Ол тыйыншлы тюлдю. Биз оразабызгъа хазырланыргъа керекбиз, сау джылыбыз болады бизни. Алай а адамгъа ораза кюнлерини ичинде бир ауруу джетип, кереклиси болуп къалса, альхамдулиллях, Аллахдан ол адамгъа тынчлыкъла келген этгендиле. Аны кибик не зат, адамны ашхыны ауруп, анга шланганы джутаргъа керек болса, алимле айтхандыла, ол шланганы ол ары джутуп, бери чыкъгъаны ючюннге заран джокъду дегенле анга. Заран джокъду. Алай а ол шланганы юсюне, ол джутхан затыны юсюне джукъ джагъа эселе, дарман болсун, неда ётген сагъатында джугъун ачытмазча, аллай бир джау зат маталлы бир джукъ джагъа эселе, ол затны ол шланга ары ашхыннга ётдюре эсе, ол бузарыкъды дегендиле. Ол бузарыкъды дегендиле, Аллаху аълам. Эмда энтда айтабыз, бу затладан адам кери болалгъаныча, кери болгъаны тыйыншлыды. Алай а мадары болмагъанны халыды бу. Аны кибик не зат, башха тюрлю дарман. Аууз бла ашалмай, джутулмайын, адамны тюбюнден салыннган дарман болады. Тюрлю-тюрлю затлагъа дарман келеди. Алай адамны температурасын тюшюргенден башлап, дагъыда башха аурууларына дарман болгъан этеди адамгъа тюбюнден салыннган. Анга да алимле айтхандыла, ол ашагъан тюлдю, джутхан тюлдю, адам ашап, ичип, джутуп, хайырланнган, аууз бла бурундан ётген зат тюлдю. Эмда адамгъа кюч-къарыу берген зат тюлдю. Сора адам амалсыз болуп, ол зат бла хайырланнганы болса да, ол да бузмайды деп, алай айтхандыла. Аллаху аълам. Эмда биз билебиз, эшитебиз, адам адамны сёзюн этсе, ол сёзю этилген адамны эти ашалгъаннга тергеледи. Эти ашалгъаннга тергеледи. Билебиз да биз аны, динде келген этеди, джарамайды бир адам бир адамны сёзюн этерге, ол сёзюн этген адам сёзю этилген адамны этин ашагъан кибик болады. Сора этин ашагъан кибик бола эсе, бу эт ашау оразаны бузамыды, огъесе бузмаймыды? Богъандыла аллай алимле, ол оразаны бузады деген алимле богъандыла, алай а алимлени кёбюсю, иншаАллах, ол зат оразаны бузмайды деп, анда тохтагъандыла. Алай а, къарнашларым, хар оразаны бузмагъан затны адам этип бармайды. Хар оразаны бузмагъан затны этип бармайды. Ол затны, ол гюнахны, ол ауур гюнахды, аны тауба этмегенлей Аллахха, ол адамны ыразылыгъын алмагъанлай кечилмеген гюнахды ол. Ол затны адам тыйыншлы тюлдю оразаны тышында да этерге, сора къалай болсун, адам оразаны кюндюзюнде ол зат бла кюреше эсе. Ол андан да эршиди, андан да хылымлыды. Оразасын аз этеди ол, сууаплыгъын аз этеди, ол сууаплыгъын, алай а аны джокъ этип къоймайды. Оразасы, ол кюн оразасы саналады, тыйыншлыды, алай а сууаплыгъы аз боллукъду, бир ишексиз. Сора адам аллай затлары джыйыла барса, ол кюн аны ач богъан бла сусап богъанындан башха магъанасы, башха хайыры болмай къаллыкъды Аллахны аллында. Аллаху аълам. Эмда ким оразасын не ашаса, не ичсе унутуп тургъанлай, аны халы къалайды? Аны халын айтхан эдик да, оразаны бузгъан затла, ол а недиле? Ашагъан, ичген, эсинде болуп, билип тургъанлай иш этип ашаса, ичсе. Эмда адам унутуп тургъанлай, ораза богъанын унутуп тургъанлайына алып, ашап ийсе, неда ичип къойгъаны болса, аны оразасына заран джокъду. Пайгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтханды: «Ким оразаны кюндюзюнде унутуп ашаса, не ичсе, ол оразасын толтурсун, аны оразасы бузулмагъанды, аны Аллах субханаху ва тагъала ашатханды, ичиргенди», — деген. Сора былайда башха соруу болады. Ким болса да кёрсе бир джёнгерин унутуп, ашай, иче тургъанын, не этерге керекди? Аны Аллах ашатады, Аллах ичиреди деп тынгылап къояргъамы керекди? Огъесе аны эсгертип, ораза тутханын эсгертип, ашагъанын, ичгенин къойдургъамы керекди? Тюзю, аны ол джумушун къойдурургъа керекди. Сен биле эсенг аны эте тургъанын, ол терсликди, аны унутханы амалтын оразасы бузулмайды. Ансы сеннге ол терсликди, терс джумушду, аны эсгертирге борчду хар кимге да. Кёрген адамгъа, билген адамгъа аны эсгертирге борчду. Ол да аны эсгергенден сора аузунда затын чыгъарып, аузун тазалайды. Аны бла, иншаАллах, оразасын, андан къалгъанын тутады. Бюгюн да бу бериулерибиз ахырына келдиле. Аллах субханаху ва тагъала барыбызны да тутхан оразабызны толу хайырын Аллахны аллында барсакъ кёрюр насыпны барыбызгъа берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.